Bo khe chini khasinai ma rao, khasinai ha rao. Bang. Phuaing ching o mai chaya khoma bai. Nai di. Akhe se. Mui bo khe thathai complain mai o. Salad pho. Specially chak khoi. Ko he te. Chak khoi. Bo pho tongphi o. Nai di khasimo bang. Bo pho tongphi o. Bo bang pho tongphi o. Jang nai ga di ko hingga ma. Ai le mui pai tong tong ha. Ma mui ba, ma mui ba umi. Nini hisab o khrouhchuh rao phai ye ma, khrouhchuh rao phai ye, tha tha khe ma tong ha na. Ai khe 150 lai sa ha, ma tong o. Anu koi, bekhe program rao le ma tong ha. Ekdom kaham nang ha, tubu tong tha ha. Acha, acha. Ama. Bo khe chini hip hop. Bang khe abo mung le ham yag ya. Abo mung ham yag ya. Arphuh. Chung khe abo mung no ham mi. Wai noi, wai broi, wai ba, wai do, wai tham, wai noi. Mai la. Bo bang, bo khe chini sikhla rao. Bai phi o, na malai na. Oh, oh, oh. Hing khe? He. Nang le bre khe ma tong ha, sa di. Mai mui bo thang ha, tini ni sal pho song thang ma, thang ha, sok thang ha. De le. Mphom sa ha ne. K-pop. K-pop. Ang ha. Hing khe, tau sa tui no sa, sa khe, bo khe atoi. Bo khe chini mma. Chini BCF ni mma chung a sa thang ma. Atoi san chung mo ro de tong, thai, thai noi. Nai, nai, nai. Aini jati rao, no lai ya khoma lai ya khorok bai khoma lai ya khakchang ha. Bo joto soklung mai mo le BCF rao ni sacrifice bai khe mon bai ye BCF rao no khakchangmo kau sam chu. Chini jati yo pho, sasang ni khok no bera ye, kisu kosto, dugu kosto khemo tongmo ni bai se bo program le soklung mai ou. Koi, engineer rao, ya chaya khe ye, bo no soklung mon bai. Khakchang ha. Okay, atoi chini BCF ni khe mang ha na, city rao ni. Hala, bang, bang. Oh. Ekdom. Acha. Boro khe laha. Bang khe, bo khe jami. Mangkhamu bo khe? Hantha. Hantha. Ada abo. Are. Akhe rao bang zai khe phi jao. O, bo bang khrouh tham. Klamsa rao mai pho chaya khoma ni. Hing khe? Bo khe bo, chini ro khe calendar phanai rao. Ai slogan khna jai be. He, sa di. Jai Hind, Bande Mataram, Jai Hind, Bande Mataram, Jai Hind, long live. Ar se, abo rao pho remember yag nai. Nung boro program phai ye bekhe ma tong ha? Betha tongthao ha, akhe ang mane mainai ko, sasao, mchuma na koi, abo mchuma no pho ang share khe mai ha ro jaga phai ye. Tini ro program phai ye. Ongkham tau sukhla mo rao no khas kuthang ri mai ha na koi. Boro no hain le tini le. Tongthao de ba tong ha? Tongthao ha, tongthao, tongthao ha, bo mai khemo sa ham thai ya kho tong, mai ma che kho ni. Abo tau sa tong khe chanai, abo pho ham nai. Hing khe tau khe na. Acha, acha, calendar pho kaham khe sel pho thang tong no hai. Bo khe chini calendar. Hing khe bo khe kma phi? Bo khe invitation message. Invitation. Christmas gift ya de. Christmas gift se bo le. Invitation ya, Christmas gift. Invitation mai tham sa Christmas gift song ha. Card ne? Bo khe card. Joton bo. Joton bo, message ri mo. Khe bo pho, tei chung calendar ni ro kaha kaha hui mai ma pau tha ko. Pau ma ko. Nang le bre ma tong ha? Chini khakchang wo mai ha, tini Advent Christmas palao ye. Rao bangma brouh phai ha, abo thaoh ya ye, program pho Isor kau samo rao. Speaker ni deing yo, kaham ma rao kau khe kaham ma rao kma ha. Bung khe bo khe rao khe khe supply bangma supply ang kau mai ja ha. Abo rzapai pe khe chung khe calendar phanai ya chouh, daito ri yag ni. Acha. Tongpai jao. Okay. Khakchang ha. Oh. Nung le? Samchu wo de. Ang ma tong, ang ma tong, sa tong tong se. Ang thabo hu ha, jala hu ba ha. Okay, kami ni pha. Ang pha no ye. Oh, fashion show bo khe khna le. Bo aro ni, tu rao sa sa ba pai tong ro. Khasi yo, nai de he. Boro bo tong phi yo. Ne, buskang pho phai do. Abo no model nang kha le, modeler. He. Vietnam ni phai mi ai khe. Oh, Vietnam ni de he, te pho sa di, te le. Vietnam ni phai ye, ang khe khang soma hingmo rao sa. Khakchang ye ma tong ou. Hing khe first time ba? Ro first time ma hingmo ba. Tripura wo phai ye. Ase. Hing khe, tau le nung le khe. Ni. Bai kheno tong tha le. Ma program tu pa pala khe, tei ma khemo. Tau bo bing bai rao pai ho chung no tong ruh nai. Ai khe ma bo ye. Asuh no. Tong tha. Abo khe chini Juliet. Hai khe di. Chini model se ong pho. Bo khe atoi song, mama song. Sla yang pai tong. Joto no happy Christmas. Joto no happy Christmas hing yo. Chubai. Christmas chubai. Tau jang bai thang phi gana. Bo khe second batch. Bo khe ong ya last batch ni skang. Chini chane ma, bre ma tong hala mui rao le. To phai nang. Betha thao ha de. Hing khe tei buskang wo phai do, Probin. Phai nai ne? Boro video kakhom seng ha. Nung phai nai hing ye. Krao kaham tong khe phai nai. Boro, bo khe chini finance mangkhamu manager. Mahinai mes manager. Hing khe bo khe bo chini keha model. Model a he sadi no sanchumo de tong. Kroi de. Sadi ma. Asuh chouh de. Mui tho ha. Ma bo khe ya man tin le ma cha. Acha. Tu ma chouh ma kho sa ou. Acha. Tu ma ma khe ya. Betha ham ha. Abo nung nini contribution, bena snammo rao. Chung pau ya. Acha, ta khe ubar thang phi gana. Bo khe atupha song ni dol. Mui tho ha de atupha. Nini le? Acha. Ang lai gana. Chini samung tang betha khalai hantha khuhnai rao. Tao khe bang pho mai chálai phi ja ha. Bo khe, chini khe bo khe Thaiwa 2, Thaiwa 1 pho tong ou. Bo khe Thaiwa 2. Nai di khasimo. Ang doro ba tang ha de. Nang sanchumo de tong. Musician rao pho ongphi ou. He. Sala, bung na thaomo le. Chaya man se bai me thao. Ma so thao tha la khe. Buktui ma. O haing de. Nang chakhui thao ya? O haing thao ha. Betha cha do, betha bang bang khe cha de. Best song pho. Boro khe chápai ye, achouh laipai tonggra ha na. Chaya kho, o, chaya kho. He. The sanchumo rao de tong. Sadi, sadi. Ma khe, zaga rao jai khe, asuh khokti ma khe khe, chari da thai khakchang ma tong ha. Khokto khe ma cha. Khokto khe ma cha ha. Khokto thawa. Acha, mega le sanchu de. Mode khe chung malai srao ye, asuh srao srao khe chung mode bo betha tong tha khe mui pho no chánai thao le thao sa ma khe. Te sanchu de. Acha, bo khe Thaiwa 1, tai phun khe 2 he, nung sanchumo tong? Betha khe, a tong thaoma khe, ama tong ha, brouh pho no, phai soi, khusi khe ong ha. Asuh ang sanchumo. Acha, acha, acha. Thank you, thank you. Hing khe, bo le pai mojela ni. Ang ba la tong le. Ko, nung le sanchu wo de. Brema tong ha. Tong de tong tong ha. Acha, ham ha, ham ha. Um sing o posa laga na. Bo khe chini houhgra rao. Salai ya. Bre mui rao le. Nai betha bang samung tanglai ha. To khe bang pho chalai ha, chupru cha ha de. Chari, chari. Tha ha de betha. Acha. Bo khe mai mi sukmo zaga. Bo bang khe bsing o na koi. Inside the curtain hingmo dei khamu. Akhe samung tang tong lai di he. Bo dei khe khenai rao se. Bsing o beng ni je ma tang le nuh ya. Aho betha samung tang ha bang. Abo jang abo khau ja ja ma khe khesna pai na pai ya. Ama hi kong ring. Chini se khlaro. Orde le thangpai tham se, bo khe chung last ni se last ni. Ne, bo khe last ni. Ambo ya subro bang thai ya kene o tham. Michael, pho thai thai ni sanchumo tong mi. Ang le boro joto phai ye, joto palmai sing ye, chalaimo nuh ye abo, je aini. Tele. Acha. Acha ha. Aini doro le. Nang thalai ha? Bo chini se klama pho. Balu ha, bung khe sore ro ham thai ya. Samung ro bang mi. To le phai phi ja mi, khakchang ye ma tong ha. Sanchumo de tong. Nang buskang pho malai phi nai. Mui rao le thong ha de? Acha. Chakhui thong ha ne? Khakchang ha. William le sanchu de, the thai noi. He, sadi. Nung le vlog khe pai hap na. Sadi. Joto no buskang phainai, thangpui ni chubai, akhe thangpui kaham khe chalai di, akhe tongthaoma khe tonglai di, khakchang khusi khe asuh no. Acha, thank you. Bo le group ni channel. YouTube channel ya bo. Mai hao khuimo ni. Bo khe mai hao khuimo ni, tao khe ma chámo sora. He, sadi. Bai bini video poila nai khe ang mai hao khuimo ni kau samo khnanai. Oke, khakchangmo kau ma sa bini ha, tao khe achouh ham bo ya. Khakchang ha. Acha. Hing khe. Ja, aini kcheng bung khe thani sarai bo. Abo saye no, ang thanngnai ha. Bo ha saga thu bo, he sadi. Bari khe khakchang ha, program poisa salo kam khe pai ha. Mui mai rao pho no bo si rao so khaimo bai khe. Kama khe no ma sa ha. Khauksimo ni se rao pho asirbad. Paithokmo khe. Salo khakchangmo kau ma sa phi bon pan. Bon di ho, bosor malai phi nang si ha. Acha. Nung le sanchu de the thai no, chini bai. Sanchumo tong lo tongnai bini pho. Acha. Hing khe ro no. Chini skang mai thum bu. Ro no, mthao ha. Tao khe ang sa, ane sa si ya. Ro no, ro phainai joto no, khakchangmo bai. Asuh no, mthao ha.